Ia, ke oko ki logo foki. Konā ne maua mai te tupuna tenei. A logo la konei, tenei e tuku nei ia ke tafia mo logo. Tenei ke oti ko tuku atu, o fai a logo kolā nei tuku atu ki a laua. Ia, pati logo kata tatou kae. Iloa foki fakatasi ne tatou me ia Saniata te galoga, ko ia te toe tino mai te laina telā latou. Ko ia tenā ne fakamuli atu i te fanauga a latou. A ko te fanauga a latou ko katoa ne galo. Ati la ko se konā mua ko mo muna e fia fai o fai atu taimi tenei, kae talitonu au me tatou e maina katoa i te tulaga mo te olaga ne ola ei Saniata mo ana uiga mo ke oko ki ana mea e fai, e maina katoa tatou i ei. A ia se fafine seti mo se faipati. E tua koe e faipati ki ei, telā ko faipati mai. A ko te taimi fua tenei te avaga seta, e pakalaga i ei te faiga o te avaga seta. Ia. Te aso tatou ka avatu loa te fakafetai, fakafetai lasi ki a tatou katoa. Mo te kaufakatasi mai. O mai, o matau ne mea te aso tatou. Au ia e seki fakatasi mai nisi kae tatou konei ko fakatasi mai ko tino te aso. Telā la e avatu i te agaga fakafetai, o mālō. Telā tenā loa te ana tino mai konei kae fakafetai. Ke ola i te Atua, te aso, ko ita fakafetai. Go, uncle, go, uncle. Come, we go outside. Go, uncle. Yeah, go, go. O matua, toku matua tenā, te fanau. Kulala. Look at, wipe your nose. Ona matua. Ne galue. Let me take her outside. Kulala, tamina fai, kulala. Matagofie. Maluku. Tukulala. Tukulala. A ko igoa o laua e fakamailoga ki koga e nofo ai matou. Nā igoa toku matua ki a Matagofie. Nā igoa ki te manako o te lotu. I'm not sure it's Panatapu. I'm not sure. But, So it means a lot to me. It means a lot to connect with someone that I know. Matua foki la, te puke, matua Saniata. Se maua o puli. Auā e faipati sale ai matua ki fanau. Tino la nā ne ola ai. Tino la nā. Tenā e oko mai loa i konei, tenā no to te tai, a te matua mo Saniata. Ko te foki loa ki nā siga o tenā tai. You know, I just wanna, it's very important for us konei. We know a tala o tupuna tatou, you know, the lessons we gather from them. E lagi te, e ola taumafai tatou i te nupe nei, o le pese tatou mai tua tatou. Ake, fakaloto telei ai te fanau tatou. And we're sure, te gata o moe atu kae fanau e puno mai, i kai telei e ola, e manuia. Taumafai nei te nupe. Anyway, thank you. Sorry if I didn't speak well and malamalama tatou. Masi. Ko tua mai konei au. Matua. Ko tena pai mai loa. A te mea tenā, pelā me se pine foki e fakapiki ne tatou, ne? Se loa pelā ne mo te napine nei tenei, e fakapiki tatou, konei tatou mafoki pelā me fakapiki a te napine pelā me ko tāua. Kae talitonu o tofi ne ina fiti fai Satani, ne? Kae ui ei, a masaga i fai konei, kae pelā loa me ne ona pelā me se kine kalikali o feitu, kae kilo pelā me toko feitu. Ko fai tenā, ka ia ko tali ko ia tu i loto o te fai tenā. Ni fai tau tai kai malie. Ano ne. Ko ia la ko ia ka fai ke fai. Io, nala. Ia fai ko nau sau to ke pa ka na o. Ia, mate mo mo kai. Ia te olaga o Saniata e matea sili ne tatou. Mai uta i te fenua. Ia ko mai o konei. I te fenua mai Nukulaelae. Ia, sa tino kolā, e pelā me ne fanau mai loa konā masaga. Ona matua ne mai mai Nauru. I tausaga te palutou, sane, palufa. Saniata, tena olaga e ola i ei. Ae e ketuketu eiloa. Na, e ui eiloa e pefea. Ae faifai ka tau ma tenā a Saniata loa. I loto i te mane a pau matou, ne? Ko ka fine tena olaga e ola loa i te. Te ka u te u. E lagona ko tino kolā e fakatau pā. E kilo tagata. A ko tusaga e fai ne latou, se pelā me tatou, ne tusaga e tāua. Tela, e talitonu au me moi se aumai ne te Atua o mate, ne? E se ola loa, e moi ne ola loa i kula ai, o le ola loa nei, o le ola te olaga tenei. Kae ui ei, a Saniata e lava te paki ai, ne? E se na mafaia mo se mea. Ao, a Saniata, e isi se motu kai mua e sa nofo i ei ana tama. Se koga tena ne ake kai tala le. Ae konā, a Saniata ne, ia o ke na mokopuna ne. Tatou e fagai po ana mokopuna ne. E se fai po pa kolā o, e so i se tino ia. O la ikona ia, Falemasi, mafai loa mo Falemasi. Falemasi tagata Niutao, ko ia tino te, ko ma tausi. E fanatu o tausi ne kua. Falemasi na konā. Ia ko Tapulei. O ma polopolo vai lo polo Taumanu. Mo na tino ko Taumanu te tamaliki a Sione. A latou konā ne lasi loa te lotou olaga i te, i pe i te motu tenei. Kae le vaki olaga. Kae kilokilo tatou ki te olaga o Saniata kane, e vau loa i mua ako kolā o mai loa ne te tu o te mua tenei. Ia. Tena logo tenā ne tausi nei mo te falu mo te kei. Tena logo tenā nei. Tasi telā. Nisi logo e tuku i ei. Tena logo e tasi tenā nei. Ko fakaasi tena ui i loto koulua. E tenā te falu mo te kei telā. Me te mea ke mafai o momona malosi, kae silu malosi. Te mea ke mafai o falu ne ko miti o ana. Mai la, tala mai o tala na me olo a sa Kelisiano ki motu. Ana o te foti mai na sa Kelisiano. Ae mata e fia kai, ne? A tou fafine se fakatoka te pelā me fakatoka ka nei ia. A mata ka te tisi ke. Ae kapatu na lima, kapatu loa ki te fagu kaleve palagi. Ligi, kae palu. Ae te kua. Ae mai sa Kelisiano vai kai atu nei ke. Ae Kelisiano, te ni pelā me se fakatea. Ae ata. Te a tau fagu ne? A, ko fagu konā, tu mai konā. A, tu mai. Ia, fagu kaleve konā. Ae so, matua fagu e i lalo. Telā, ko toko mate Kelisiano fagu e sa ia te. Ia, oti ne kata. Kata. E, tena olaga ko iloa loa, e so ka ne fiafia. Nei fua te ko matua ko. Ale matua ai. Ia, ko pelā me ko ka no ko. Muimui kala. A te mea, a laisi te mea mau mai. A ko te alo faifai mai. O fai mau ia, o fai mau ia. Io. Telā, olo, a lo fai tamaliki. Seki toki tu te fale. Ko muimui mai. Ko olo. Ae se fagai ia. A lo fai. Ia, pati la ko no fakatu o no fio. Ia, pati ko mo ka na, e tasi o mea loa ne o tu, ne, ia fia kai keke. A Sipaia, poto mata le kukaga o keke, ne? Telā e tunu te keke. Kae a la pina, a pina o Sipaia, se mau, ne? A ko kilo pelā ta mai mea nā e fakapikipiki i te tua o Sipaia. Fonu, fonu eiloa i keke. Ia, olaga o Saniata tenā loa, ne? Ia, kae tasi tenā. Nisi vai sale. E iloa loa foki ne au, ne. E iloa ne ia o pese mua. Pese mua, ia kolā mua, pese Samoa mua, ne? Ia ko sa mea e iloa ne ia, ia se mafai loa o pui tena tau. So se taimi nei ko te Chief's Day o fai ne mua. Muamua te Atua. E muamua te Atua i mea katoa ia. O tena talo, o tena talo. Ai, fakatasi tatou. Me ko nei vaega tino kolā e akoako i te olaga o tatou. Kilo tatou. Ia, ko iloa ne tatou tou matua. Ai, taimi e fai fakatasi tatou. A faiga kolā e fai ne tatou, fai ne kau akoako i tatou. Kilo tatou, ne akoako matou. Kolā nei. Me ne mea loa ne tupu mai mo latou. Aso nei, ko aso kolā ko mai ei, ka fai ei tatou mo tuu mo aganu, faifaiga kolā ne masani ei tatou. Tenei te mea telā ea, e kilo tatou, ka tafe tatou, e toe akoako tou fanau. Tenā me kilo tatou ki te kaumua, e faifai loa ne latou a mea kolā ne akoako ei tatou te koliki nei, ma solo matafi nei, se ne mafaufau na tamaliki nei, a mea kolā e fai sale i tou fenua ko seai. A mafaufau tamaliki ko seai. Tamaliki ko seai tena loto naunau. Tamaliki naunau a tena loto i luga i te mopao. Ne? Te olaga la tupu a tamaliki. Ka fano foki loa te kete a tea mai tea. Te talitonuga telā e iloa fakatasi ne tatou. Kati tenā te mea e tau o kilo tatou ki uiga mo uiga fakaasi la te fafine tenei, ne? E, Iosua, tasi na mea e fai sale, i a ia tena igoa ko, tena suā igoa ko Elisapeta. E fai sale, i a ia ko Elisapeta, tena suā igoa ko Elisapeta. Kati e molimau ne o tana ne, te taimi tenā ne, katono kai na mea. Tena igoa ko Elisapeta, kae seai te aka mai nā i te tou igoa tenā. A ka tou tena igoa, tena igoa mai te tupu e Ngalani. Ka tou kona ua, mai te tou igoa. Ani ko mo kata ne, ai. E tena tou kona ne, ai. Ko ia ko proud of, mai tena taina ko Elisapeta, ne? Ka ko tou matua i Iosua, ne? E fai sale loa me na la tena taina, ko tou matua i Iosua. Ai. Fakafetai ia ko sagasaga mai kona. Ko fakapati no tomo loa, ia ko sagasaga mai kona, ne? E ui loa me ne a muimui ga Rita ki a koe, pela, ne? A koe ko maluga loa tou tulaga, e kai, ne? Ko koe ko sui ne koe tou matua. Ia, ko te fakamoemoe ko maluga, ne a i tuka, a ko i koe, te afi, ne? Ne fai io. Ia, i so laga se ko tasi tatou, ka ne fai ne la ne tatou. Au ina ko kasi te mama. Ai, ni tene ko la te la, ko la te la. E tene ko la te toya. Ko la te la te tatou, ko te mama, ko te la. Ia, ai, me te pea. Ko la ka fano ki mua tatou, e se mafai o puli tatou. E tenā loa e moe mai ko, a te matua. Ko la sa ko la ko siasi. Tenā foki loa ma tena fanau. Tenā te, ko ma ko ni. Ko ma ko malo ke ko ma ko ka ta ni tua. E di ya ya. Tai. Ei, au e fuli, au e fuli. Me ai, what, what, what? Saniata ne mai mo ne e si ko na le te ne mo. Ne mai mai ne. Mai tua ne ke a mai ko ne e matua ne. Telā la le te ta we ia mo Saniata. E ko e kai mo mo te. A te ko ma masina mai na ko a te ta mo te Saniata. Ia, te olaga matou i tou kaiga, weekend katoa, au e tiaki fua katoa aku tamaliki, a ko au e fano ki Ranui. E tokolima latou o te kono ko ia. Ko Ianeta, Saniata, ko Melissa, ko E fai a puta ko fano e alo matua. Io. Tenā la au e kata la me mafai loa ko fai tala i a latou. Telā, mo tau aunty ko tenei, tenei Ianeta. Ka fai loa se lei te pepa. Pelā i o tana tuagane kai taravale. Asa a Ianeta, ua ki a pepa ka. Ia e telā, ne? Ko te fakamataka ka ko ki te. Telā la maua e tiaki nei au ka te pepa le kae o ka fano ki a ia nei i Ranui. Mai a ko ia i a maua i Saniata, ko ia loa ko alofa. Te fafine alofa loa tenei i a te tau i matou, ne? Ana mokopuna katoa, ko ia loa ko alofa ki ana mokopuna. Ia, ko mai foki na tama mo nei, se mumu. Telā, e alofa foki loa ki ma tama. Tenā la e se galo tena alofa ki a matou katoa. A ka tenā te pia e pia katoa. Ia e ko ia loa ko alofa, se lo ko ia. Ko ia loa ko alofa mai ki a matou. Telā la Saniata, ko fakafetai, ko malie katoa matou loto, i a koe ko fakatasi a tau fakalaika, i a koe ko fakafetai lasi te alofa i a matou. Tenā, ko ka ne manuia te aso. Seiloa se tino i Nukulaelae, me se fale, me se umu. E se fano ki ei, se kai au ki ei. Mo au tama. A ko Saniata tena. Me ia ia la ko fafine te te kupu. Ko la la ka se iloa te vaka tena. Saniata e pau. Tena. Au e fai pela. Kafai au ke se tu ki tala i ko i te fenua. E nofo ke Saniata ko ino. Au e fai. Ka oko ko te tou fai tena ki tai, tou fai vau ki tai. Ia tena ki la le kana mo e. Au mo ka mo pa tai tena. A ko la tena sa e salasala mai ko e piki ki a matou. Sa ke e piki ki a Saniata. Te Saniata ko te fafine tena ko ia loa ko alofa, kaimalie, ne? Te fafine tena te lei. A ia e matala fua tena loto ki so se. Tela te mea a ia e te alofa mai ia. Tala i te pa mo Saniata, ne? Sa ko te toki fiafia mua. Tena la, tena te fakasoko atu nei te tau tenei. Ka fai e Mamolita tena, ka kola matou. Ka fai o mau e usu fai te tena. Tena la ko na, ko fai ana pati. Ia Sapeta te matua o ia tena. Te matua o so tena, mea, me matua o i ko tena, me ke iloa me fa, a Sapeta. I tou matua ne fai ke au ko ne fai. Tena la ko fakamasausau ki tena la koi foliki e. A Sapeta mo Saniata. Ka te vani lami lami, ka vani tai tiko. A te loto pela o Saniata. O tai ta Sapeta, ka ko ta Sapeta. Nofo malie koe. Me i au, i au e tele loa mataku e. Tatou ka sasale. A koe sau ne koe mea mataku e. A ko au e amo loa i te tua, au mataku e, i au e tele. Me ko na, ko ana pati kola e lamo mai. Tena ma Saniata. Me tonu, pefea me tonu. Me tonu, a ia tena te au. Tela ko te pepe. E te pa au, mataku e. A ko au seai. E pau se mea, fakaumaga la au. Tena iloa ne au i ei. Sa Sapeta ne fakapelepele ki te kaiga. Tela la te mea ko ne ia a Saniata. A Sapeta foki te fakapelepele ne te kaiga tena, a Sapeta. Weekend katoa mo so se taimi, e moli mai loa ne Sa Iosua a sa matou mea, ko ia Saniata. Ke nofo ia Saniata me tena, ko ona kaiga. Vai tela tena loa te tama pala mai konei i vaitau konei. Te uke la o tala gali o Saniata me a ia la se fafine alofa, gali atafai. Atafai ki tenei mo take toku taina. A ia atafai katoa ne ia ki motou tama nei mo tou mokopuna. Kae mai se kilo ko faku tama konei me ne masani o nofo ko lai lai, ne. Tela la Saniata faku se fina fakaoko ki tafa konena. Ka tena la te tama nei, kae fakafetai lasi loa ki kaiga katoa loa o Saniata. Te atafai mai o Saniata mo te kaiga foki loa o Saniata. Kaiga nei te au ne lalanga tama. Fakafetai. I'll cut you a drink. Take it out. Take it out. Ia, Tomasi. Kati ko tai palele lotou tala mai i te aso tenei, kae tenei ko tuku atu te avanoaga tenei ki mokopuna mo mokopu o Saniata, mafai e isi ne olotou mea e fia fai. E fai mai me ke fai ne olotou siva. Kae ko tuku atu te avanoaga ki a latou. Kae fai tenei, ia ko toka foki a te vaega i te lua o tatou. Te faigakai. Mo koulua e fia faga, e matala atu loa ki a koulua, ko fakafiafia atu a te aso o tatou ne mokopuna o Saniata i te mea tenei. Tena ko te tuaki mai fale gali, fakafetai. Avatu la mai te stand. Hey. Let me just stand, please. Let me take it. Let me take it. Let me take it. Oi, Tomasi, ne malu e loa koe mai kolai ne, mai nana tenei. Ia, o fai pati atu au tela mo te avanoaga ne tuku mai ne te mokopuna nei, i mokopuna o Saniata. Ia. Kae o mokopuna, a mea ko te fai pati atu a nei, ka mate la kae tau au mo mokopuna, ia ko fai pati i loto i fakapotopotoga, ne? Tela, te fai la nei, au e tau eiloa o fai pati, ko au tu mai ki a matou, te fakalavelave nei. Ia, e, matou e te atu, e seki oko mai matou ki te lotu tenā ne fai. Ae tenei ko oko mai matou. Ia, tela loa molimau katoa i konei. Te tupuna tenei ko Saniata. E tonu kii loa molimau konā. Saniata e nukulaelae loa. A ia fakapau katoa nei ana mokopuna, e fai papapito ki te mokopuna, papito ki te mokopuna. A ia fakapau katoa nei. Ia, ae ke iloa ne au, mea te atu ai fai nei, maua te tanu Saniata. Ia, e tau te motu mau. Ia, tali, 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 tali mai. Tali mai tau mokopuna tenei. Au ki ei tai ala. Saniata ko la tali mai ko ia. Kai mate. Te mū? Te mū? Okay. Hey, uncle's phone. Uncle, mai tau phone mo nono te mū. Go. Uncle's phone. Inu, you wanna drink? Go drink. Sa inu ake te vai. Go inu, drink. You wanna drink? Drink. Loa. Ai, Loa, Loa, my ear thing is on the floor. The earpiece. Loa. Can you hold this? Get the whole camera. I'm live. Come here, Anna. E tuku luga table. Come on, come. Fakasekeseke o tapaiako e se kaliki e. Fakasekeseke o tapaiako e se kaliki e. Patele mai ke nofo ko i loku tua e. Ui o e fai kaliki toku no e tai ki toku ana tasi se puke ae. I soko ake te fetua, i loko i te mako o na eva, i ku matau ki a mafoa, taku paku no pe, ko toku kai fakasalasala e. Soko ake te fetua, i loko i te mako o na eva, i ku matau ki a mafoa, taku paku no pe, ko toku kai fakasalasala e. Tafia. Tela ko tuatua o fakamanaka, manaka i fai o latou manaka te fale o tatou, fai atu se muna mai konei. O te tatou te agaga fakafetai mo te malo ki a koulua katoa eiloa, maise loa mo fakamoemoega kolā ko fai loa. Fakataumugi nei te aso tenei. Fakafetai ki koulua mo te fakatuga te fatu. Te matua, te tupuna, se tulaga tāua ki, ko tena fatu tena mo te mea ke fai ka loa mo ko mai fokifoki koulua ki ai. Asiasi ki te matua, ia penā foki te fanau ki tuata. O tulaga o te mafutaga, masani ga se fai o galo puli ne, mo te tupuna tenei o Saniata. Ia pelā loa mo tulaga o molimau ne lagona ne tatou, tulaga o Saniata i Nukulaelae loa. Ia fakafetai tatou ki tatou loa mo taimi ne malolo atu ei a Saniata, kai molimau ne fai. Te tāua o, e ui te kilo fakatauva a tatou ki tulaga o te matua tupuna tenei ko Saniata, kafai e mafaufau loto tatou i te olaga o tou Saniata. E lavea ne tatou tasi o tino aoga. Se lavea me fia foki a latou ne fagai i lima, ne ola i lima o te matua tenei. Ona ko te tulaga o latou kolā e galue mai tua e se lavea. Nofo i umu kuka e fai ne latou, gaosi ne latou o meakai. Fagai e ia a te kāiga, ia ko fou ki te fenua. A tusaga lasi ki ne fai ne te matua tenei. E fakafetai faeloa tatou ki te Atua me tuku mai ne ia se fafine penei, gali ki loto te mafutaga. Mea ke fai ei tena olaga mo ata fakaasi ki tatou konei e ola i te olaga tenei, maise ko koulua konei. Mokopuna, mo sologa katoa te matua o Saniata. Fakafetai mo molimau kolā e tonu eiloa se fafine e alofa. Pelā loa mo te molimau ko tatou nei. Saniata se tokotasi o malosi loto i te ekalesia tenei ne galue matou i ei. Ia, mai te kamataga ke oko foki ki te matua o ia tenei, ne, Sapeta, o matua katoa konā, o latou konā. Fakavae ne latou sa Melita ne, konei sa katoa te lo matua, tasi lo matua malosi. Ko latou konā pelā, matou e kilokilo ki ei ne. E koi tupu aka, koi foliki. Ko latou konā e fakamatuatua latou, te loto malosi. Ala e moni faeloa fakafetai mo tulaga o te mafutaga taimi konā, e se fai loa fakafoliki. Ia, te Atua e lavea ne ia galuega lei fai ne tatou i te olaga tenei. E toe maua foki loa ne ia filiaga te Atua, toe taui atu galuega lei fai nei. Ia, mea nei fai nei i te olaga. E fakatāuagia te aso tenei, e ui te toe aso tenei, tela te patiga eli. Toe mafutaga tatou tenei, mai tatou o fakamisimisi ki te olaga o te matua, Saniata. E tāua ke ne fou tafai loa i tatou, maise koulua, a te matua tenei mo mea ne fai ne ia i tena olaga. E tāua tatou te fakasoko atu ne tatou, alu nei. Maise te olaga, no ki tāfana. E sili tenā i mea katoa. E maua faeloa ne tatou te olaga fiafia, te olaga malosi, mea fai ne tatou te olaga. Kati lava tenei mo kupu fakafetai mo te katoaga koulua e logo ne. Kati tenei, ka kai ne, ka mafakatasi ne tatou, mo foki te malosi. Tusai ko galuega. Ia, ko te oko mai o i tenei ki mua nei. E malamalama tatou ne, kai te oko mai o te matua ki konei, e ola foki loa i lima o laua konei, ia Lita mo Iosua, mo te fakafetai mo tulaga o galuega, ko tausi i luga i te matua tenei, penā foki koe ne Sipaia. Sipaia pelā mo te molimau o tafia, ki pula kolā ne, ne kofia katoa pula kolā Sipaia. Ko vagā pula la kolā e fou taeao kae magi tavia. Ia, galo mo tou kata, e puna tou te agaga fakafetai, fakamalo i mea ko fakamaumau ne koulua, tusa ko te lua alofa ki te matua, pele mo te matua nei, molimau tatou, ko te Atua toe fakaopoopo atu mea ko toe sea, ona ko mea ko fakamaumau, te lua alofa ki te lua matua tenei. Ia ka tena loa te tu atu mai konei, a ke ola i kula o te tai. Ia, Iosua, a tiko, mea nei o toe lua loa matou mea nei o e avatu, o face e, matafaga o tatou i te tenei. Ae, a mole, a te kola tatou te matala ki mai a koulua. Ae, malologo mai, tenei ka avatu ni motou mea. Grasia. A ne se lotu e tu tonu foki loki mai te tupuna, te matua tenei a tatou. Ala tu te olaga tenei, ne? Ia. O pa o lo a te. Te ka pa. Tausaga mai luga i mokopuna ko Vanuga Salia Taulei. Ko Vanuga Salia. E fia ona se tatou i te aso tenei, ne. Aua ko Vanuga foki te tausaga o te tupuna tenei mo te matua tenei ko Salia. Ia, tatou i te olaga ne, olaga nei. Matua tenei, ne? Se olaga e fai fea alofa ki tatou pa, o te matua tenei, me alofa tonu ki lo tatou pa. Tausiga o te matua tenei, ne? Te ola i a Saniata i te olaga tenei. Ia, ae. Se mai o kilo tatou mo foliki a. Na piki, na piki ga matana. Ua ko tau ko ke te polokalame te tatou te na tenei kae, ia, e foki loa tenei ko avatu foki loa te fakatoesega ki luga i a tatou katoa i te tufa tenei o te sua tupu foliki, ia, mo ne tausaga mai luga i te MC. E mo ke malu mai aua ko te se masani, fakatoese me e ne. Taku MC e gata foki ki tou fale, te ekalesia, ia, mo tou kaiga i konei i te ta, ne. Ae kala ki tua se. Ia, e avatu te fakatoesega mai i se taimi tatou ma fai te MC mai konei. Ke malu mai o te vai, ia, koi taumafai atu pale ki tulaga o ola. Au se mafai atu pale. Au mai e kalai, au tai matai fia kai, ne? Au te fai mai pati. Na la e fia, ia, ko fakasoko na te MC. Tokofia kai tela galo fakava. Ia, te mama ufa, pa mi la pati ka mai. Ae fakafetai ki te Atua, au tavo iku mo te manuia tou polokalame mai. Ae talitali koi, a latou te avanoa mo tatou katoa tenei mafai koi na ia fai. A ko tatou, te malu o tatou, tena ia, Tomasi ke fai mai ne ia tatou te fai. Ia te malu loa, ka te malu loa. Ko ai ni tenei. Ia loa ke iloa maua i masiva. Ia la e kap mea o tu loa pela i upa e pia ko ke. A ko taumafai atu maua o sua me ma pese loa i maua kela pia mai maua pia ma mokopuna. Te mamo i tu. Ia, te mamo, te mamo, na tenei ko sa ni ata. Ia, ko kalaga, ko tupa. God is so good, is so good, so good. He took my sin, He took my sin, He took my sin, He's so good, so good. Now I am free. Now I am free. Ia, e nafolo te malu tou fale, kae alaala te malu te tavini a te Atua, te matua, pena foki te tamana ko Iosua, malu te kau matua i loto i te fale tatou tenei, mo tatou katoa ko fakatasi te toe aso te tupuna tenei ko Saniata. Ia, kae mona e tenei te toe aso e taku i tatou, io me faipati tatou ki te tupuna tenei ko Saniata. Au e vau i a Maika, tela la te tuagane o Saniata. Taimi ne mate ei Saniata au ne fia fai ki saku molimau ki te tupuna tenei. Ia, i te olaga loa ne ola mai au i Nukulaelae. Ka te iloa fakatasi ne oku taina tino Nukulaelae konei me au ne puke ke aumai ki mai te tupuna toku tamana. Tela au ne ola loa i ko i te feitu o toku tamana. Seki lasi toku mafutaga mo te saite tenei toku matua. Kae i loto i miomioga matou a laua konei a Saniata mo Suafale ko laua loa ko alofa mai sale ki aku. Oko loa ki taimi tela foki te tupuna tenei ko malolo a te Suafale ko matua ne, ko masaki. Taimi au e fanatu taku ga e pasi i loto tou fale, ia e kalaga faeloa mai ki au ki te igoa loa toku matua ne, kae ia e mai mai e kalaga mai e mai ma. Ka Sina ka tuta tefea tela nei o mokopuna, ia e fai mai ki au, ia ko ia mai mua. Tela au ne iloa ne au laua konei i fea, i Nukulaelae. E ui ei au seki malamalama pela me au ne puke ki tua mai loto i te kaiga tenei a ko laua te alofa mai pela ki au, ne. Ia oko foki taimi au ko oko ki Niu Sila nei, ke tau i maua, ia ne fiafia ki loa ia au ko oko au, salamanuia mai ki Niu Sila nei. Taimi ne fai e toku kaiga, a te matua foki tenei ne, au e fiafia ki me a ia ne oko mai. Ia, i loto foki loa i te mafutaga pela au ko isi taku fanau tenei. Kae moli foki taku fakafetai lasi ki fanau a te matua tenei ko Elenoti. Taina, kaiga Elenoti. Me taimi mau ma te Kilisimasi muamua, au e koi moko, tiliva atu la au a te parcel, ne? Parcel a taku tama tenei, ko fai mai a Noti ki aku: O, e Wini, na mea konei ko ana meaalofa Saniata ki ana mokopuna katoa. Ko tama katoa matua, ne, au talitonu ko taina konei, Maleta, ne a, ne isi foki loa ne meaalofa. Na ia mo ko ana sene, tena penefiti, ne? Tela e fakasoasoa mai ne ia ki motou tama konei matua. Au e tagi ki toku loto taimi tenei, ne? Ia ne masaki Saniata, ia ko taimi ne malolo ia, ia au fia tu ki fai saku molimau. Kae se mafai ne au o tu i loto i te tokoukega, pela ko au ko poi. Kae i te taimi tenei lagona ne au, toe aso e taku ei ne tatou te igoa te tupuna tenei. Se mafai o galo, o fakapuli au i ana alofa i luga i a matou, ke oko ki motou fanau, tena alofa ne oko mai loa ki ei. Kae talitonu au me a Noti mo se fafine masei foki, penei ailoga e maua ne motou fanau ia mo kaiga, mokopuna Saniata, a tulaga meaalofa mai te penefiti o te tupuna tenei kala. E fai toku leo mo leo o maua mo toku taina tenei o sui atu, Maleta, a fakafetai lasilasi kaiga o Noti, maise ana fanau, tulaga e tusa i te alofa o Elenoti o ala Saniata ke aumai ki Niu Sila nei, ola leva ia, ke oko ki tena maumea, tena penefiti, ne a, ne oko mai ka tolo ki a matou. Ana alofa ma kona mai tafa i ei moli foki mai fakafetai lasi ki te matua nei ko Sipaia. Pau na molimau i taimi loa te mate, au e tonu au foki ne fia tu ki luga si te fakafetai lasi matou ki Sipaia. Me a Sipaia mo se fafine masei, ailoga Sani ko leva loa Saniata ne mate, ne? Pela Sipaia e, ia e lava loa tena onosai i isi taimi, ko sautala maua ko fai mai nei a pela mo pati a Tafia, ka atu laua ka oti ka fakafuli wala atu ko fatufatu Saniata, ne? Ia, pela loa tala Sipaia fai sale mai ma fetaui maua. A ko au ka kilokilo a Sipaia mo ne masei, Saniata ko leva loa ne malolo atu, ne? A ko ana tausiga lei ka ta sipeni o te suaga ne ko Eli. Tela ko ola leva mai a Saniata. Kae saku tala, taimi muamua loa fai te motou fakatasiga, kae kau fakatasi au mo toku kaiga, ko te vauga te uncle o matou tenei ko Tafue, ne, mai ko i Samoa. Kae koi ola ei te tamana fai tenei ko Fata. Matou mafuta konei te fale o Eli mo Sipaia, ko fai ei ana mea, ne? Saniata koi latou pele, ia Tafia mo Logo mo Taukiei. Koi fai atu Fata: E Saniata, ko oi tau pele? Ko Tafia. E, te pona aua tena, ne, e ana mea. Ia ko Taukiei. Na ia, e matou te pita e tena ne tulaola te malu, matou te pita e tena, ne? Matou la ko kata. Ia ko Logo, na ia, a ko ia ko fai mai penei: E fakaalofa la me a Logo la ko te a. Ko te mokopuna o Maika, tena tuagaene, ne, tokotasi tela e fai mea ki a Logo me e avaga ki au, ne? Kae ui a ia na mea kona, a ko ia la, a ia e alofa katoa loa ki a matou mo motou avaga, ia e alofa katoa ki ei. Ia, oko ki taimi ne te malologa te matua tenei ko Elenisi, ko sau aka i loa ne a motou faifaiga i kona i te fale o te fanau tenei ko Melipa, ne? Latou la pa me galue, a ko au mo koi nofo atu te fale i au se galue, o fai a kuka mo mea fakasaga a tino mai. Te afiafi tena ko sau atu la i tena wheelchair nei, so ne a tagata o latou ne save, ne, a Logo mo Tafia mo Taukiei. Na la ia e vatu te auala tenei te fale i tai Swanson Road. A ia e vatu te makalo tenei te gate, ne, kae sifo la pa kalo, ka la e tau o sau ki luga. Saniata, ko oi e olo atu o sau koe? Na ia, ko Tafia mo Taukiei e mai o sau atu ki loto te fale, ne? A ia e kalaga mai la ki a Tafia mo Taukiei ke olo atu o sau a ia. Olo, olo Tafia mo Taukiei o sau, a ko Logo ko pele i a tau i o laua konei, ne? Ko na ia, e ai ke sau ne laua me i a Logo la ko te mokopuna o tena tuagaene, ne? Pa ia e fai me i a Logo e avaga i a au ko te mokopuna o Maika tela Saniata te fakaalofa loa Saniata, me Saniata e mate kae ola i loto mo agaga o tatou katoa, ne? Kafai au ko kilokilo ki memories konei ne fakafokifoki taimi tena mate, kae compare ne au ki mate konei o tino konei kola, e Saniata e tolo ki luga te fakatokatokaga a kaiga, mokopuna, taugasoa o Saniata, maise ki tino katoa kae maise loa Eli mo Sipaia, Ita mo Iosua, ne, kola ne lasi te tusaga latou ki luga i te tupuna fakapelepele tenei o matou. Tenei te toe aso tela e takutaku i ei ne tatou te igoa o te tupuna tenei ko Saniata Elisapeta Tafue. Kae toe fakafetai atu ki tatou katoa ne oko mai i te aso tenei, ko te mea ke molimau ne tatou te fakatuga te ma o te tupuna tenei o matou ko Saniata. Kati tena loa te fanatu mai konei, kae toe molimoli atu te fakatoesega mafai se talafeagai mo otou mafaufau, mo otou mata a fiafiaga me ne agafaki konei ne fai atu ne matou i luga nei, ko aga o te fiafia o matou i te toe aso tenei o tatou mo te tupuna tenei. Kati tena loa, kae fakafetai lasi. Ia e momoli na vikiga mo na tavaega, tela ko mai tatou fakatuakiga pe e kai mai tatou e ko masi. Ia malo fakafetai mo te tusaga ne fakatino i lalo i te tanuga te matua i te ave. Tela malo te fakafetai ki te malo, te tofi tusa i fakatokaga te feitu tela. Ia fakafetai foki te tau kaiga, te maopoopo mai o te Au siki fai o tu. Ai ona la ko toku igoa o taku, taku soko i loto i te maopoopoga te kaiga o koulua. Kamata mai au i te tanu. Toku alofa i toku taina ta ko tafia i te fanatu mata me ne tali muli atu la, ne? A ma tatou ko oti mai. E sae mai. A se la melo ne tafia toku tagi, toku alofa i ai e pela la ko vau a ko oti tatou, ne? Pe fai atu la au ki a Eli mo toku tagata nei. Tai taofi aka la te a. A te mea ke o mai aka toku taina ko tafia, ko fai ko kamata i tatou. E fai aka au na la au, who cares? Tena la toku tagi, toku alofa i sa tu ma toku taina. Ia, mai tatou, tatou ko mai konei. Saka mai a mokopuna o Saniata, tama Saniata. Ia ko muna loa ke na ta ama te loa te mea fatagitagi. I te gali o mokopuna o Saniata, gali ana tama ka ne saka mai. A ko te tina e goga Saniata. Siki saka ko le te nau la ka le ke ko le tani tenei ko mo ia ia Saniata. E se ia ko Saniata i fai mo nei. A ko fai mo te alofa. Tena te ko mai a ko ia ia. A Saniata. Tenei loa te logo a Saniata tuku mai tau siki. Tulituli nau e Tomasi ke maua siki maua nau. Te alofa. Kese foki te loto tai te matua tani. Mavae e kilo tatou kei. Ia, mai tatou ki te toe pese a te tautuagane nei ne usu mai fakamuli. Nai konei. Ia na mokopuna ka felo i o lau. A te ita. Kae a ka ma ka latou e ki loto loa i te ita ka se a. Usu mai te la pese. Na ia, mix, Tuvalu, Palagi, ne? Tuvalu, Palagi. Au fakalogo, fakalogo ki mo pati kola. Kae ui ei, e na te malu o te tofi e nofo mai. Ke fakasao aka fua te pati telā, ne? Au la ne lagona loa i toku mā tenei e fai mai lena. Te pati telā e fai pelā. God is so good, ne? A ko Ivone ne usu mai te pati God. Ko te mafaufau o Ivone, ko te Atua tāua. Ko tuku ai te God, telā te God te Atua, a ko usu mai te God, i te God te Atua. Ia, muna mo kata tatou i te koa te, e ui ei, uiga gali, uiga alofa o Saniata, mo a e puli a koulua fanau, mokopuna o Saniata. Tāua me ne koulua te iloga o tou tupuna tenā. Ia, au ka kilo ki a Nick mo Napiu, ona ko tulaga te Manulaiva, ne, tafai matou i te Manulaiva. A Nick tai feoloolo. A ko Napiu, me rau tale a Napiu, kae me tai gutu faipati atu ki a Nick, ne? Me ne ko tamaiki o tafao atu i te timu te Manulaiva. Tafai loa ko fakafiufiu pelā Napiu. A ko kalaga sale matou Santata, mo ko ia loa ko i tai tai mo a te Saniata, na pe kalaga matou ki a Santata, ne? A te tamataene tenei ko Napiu. Tala, lavea nau a tamaiki konei. E lasi kii loa ki te lotou alofa ki a Saniata, ne, i luga i mafutaga faka, te timu te Manulaiva ka tafao sale matou i tausaga, vae oke. Tamaiki konei e laua loa ko oso i a Saniata. Mafai e o fakaosooso sale matou a laua konei ki a Saniata. Kae ui ei, uiga gali, uiga lei, uiga alofa o Saniata, ke ola i loto i tatou, a ke mo a e puli a tatou te matua tenei ko Saniata. Kati tenā te tusaga o matou me te kona tenei, ona la ko matou pa mene mai fua ke, kati se to tusaga kai mai a Saniata tenei. E manuia tatou i te aso. Tua. Ia, alo ko tatou te fakaotiotiga mai ga polokalame o te aso o te matua. Pili foki loa ko mai tatou, ne? Ia kae, mai konei e tuatua ki o moli te agaga fakafetai, fakafetai lasi, ko fakatasi tatou i te taimi tenei. Ia kae, ia, sasaga mo fiafiaga o te aso penei loa e, no masi ne. Ia e isi ne mea tua pelā e tai papa lei, e isi ne mea se na loa ko papa lei, ia. Ko tala o te aso penā foki loa, ne? Ia, e tagona ne tatou e fai mai a Wini me e Saniata i taimi te Kirisimasi. Na penefiti ne, ka o ma pelā ki te a. Te koga me alofa o mokopuna o ia, ne? A ko tenei to va mai Tuvalu ne, ko penefiti ne. Pelā, te mea pelā tena penefiti pelā. E tasi o tena mea tenei, i fai pelā, tu ki luga, sa ia ka se ia, i fai tau 5 tala. Tena la fai te taku 100 tala, tena ia, ia. Loa ko tena tau 100 tala, ia. Na ko na se mafai o. Ko fakatia ki luga i te, ia. Ia, moli te agaga fakatasi fanau, faiga o polokalame, o patino loa te aso. E tāua ei ko te loto fai mea fakatasi, loto kau fakatasi, fealofani, ke alofa, pe tāua ei mua te Atua. Mea katoa, so se mea fai ne tatou, pe mo ga e puli te Atua. E masaua fai ne tatou te Atua e ola. E mō se ai te Atua, e mea konei e ola atu i tatou nei, i a ia katoa mea katoa. Ala ke mumua faeloa te Atua i so se mea e fai ne tatou. Me afi taga, e tatou, tatou i tala, te Atua ke aumai faeloa. Fesoasoani ki nei tatou, me ke fai mau ne tatou. Ia, te olaga e taumafai tatou, e se faigofie. A te tagata ka fai e nofo i a ia, e ola i a ia te Atua, e ola i a ia te agaga alofa, e mafai faeloa ne tatou fakatino a mea kolā e fai ne tatou. Ala, e molitaga fakafetai i fanau nei. E fakatino, e tatou noa ko fanau loa nei. E fakatoka ne latou a te polokalame tenei, ne. Ia kae ui ko te tamana tenei, a ia Eric, a tuku i tenei pela mea. E fakatonu faeloa ne ia a fanau nei i mea kolā ia e tau o olo ki ei. Ia, kau tuagane ko konei ne usu mai te lā pese, ia, malo fakafetai. A tenei ko te toeaina e fai ne koulua se vaega. Te fai mani. Ko se iloa ne matou te tenei na. Kae tuku mai foki la te malu ai. A Tui, au se iloa ne au ko ne kaiga mai fea. Se iloa ne o tenei e malu. O mani elo. E ui eiloa me ne pefea, ae taua ko fiafia ma te aso mo koe. O te agaga fakafetai. Ia, o te agaga fakafetai mai matou tenei Puira. Matou MJ, ne. Mo te agaga fakafetai. E ui se mafai, e talitonu ka toe malamalama mai te gana Tuvalu. Pela, ne, ko la sese sa mo ke mafai ne tai. Ae ui taua, e taua e i te kau fakatasi mai au koe. E ui e galo a MJ nei, tatou e mafuta fakatasi. Mo MJ, mai mo to kotini. Ia, Niko, e na logo e. E na logo te pati, ko pati a Mele konā, ne, tena laua. Ia, e iloa fakatasi loa ne tatou. Kae mua ne lotu, ka lotu te ma, galo i a Mele i Kulaele mo ko foliki faeloa, ne. I taimi konā. Matua foki loa koulua mai fenua tatou tena Kulaele, mai koulua nei. Ko le agaga fakafetai. Ia ui galo Napiu loa nei, kae se mafai o. E ata faeloa, e tagi faeloa Napiu, aua ko tou depression mai taimi tena. Maise ko Mele. Mele proud faeloa i a ia ne ola i Kulaele. Ko Toni ola i Kulaele. Kae talitonu au ko e ola kau fakatasi koutou te matou ko Saniata. Ko i Ranui. Ke nei faeloa se mafai o puli a faiga konā, ne. Ia e moli te agaga kae malu, te agaga fakafetai tuga i a Rita. Rita matua. Ke pena ko te kaiga koulua e Rita, ne. Ia ui ko moe atu a Merita. Ia, pena foki au mo te champion o koutou tela ko Janet. Pena, next time ka fanatu au ki kō. Seki sae atu au, seki oko au ki te driveway, a ko te leo o Janet tela ko na atu loa mai te driveway tela i o e masani, ne. Ae ko te loa fua te driveway tela ai o fua au te mea. A te leo Janet tela pakalaga mai ko se. Ae pena loa, ne. A ia ana te fafine loa pena. Pena ko vaega tino kolā e gali ma nofo mo tino kolā e faiga ka. Ne? Me e fakatonu. A ia ne ta ko te vaega tino, se kilo mo na mata, bang, fano loa te taimi tena, ne. Telā la e gali manafai e kilokilo tatou, e uiga tatou se pau, kesekese faeloa, ne. A ia ko ka kilokilo tatou i mea e fai ne tatou, e iloa ne tatou ne uiga tau o fai. Na malo fakafetai, olaga tupu aka, tausi ne koulua a matou tenei ko Saniata. E tenei foki loa ko oko mai loa ki te toeaga o te matou tenei ko Saniata. Ae se mafai loa o galo te kau fakatasi o koulua, ne. Maise ko te tamana nei i a Iosua. E kau fakatasi mai. Ae a Iosua ko feitu e lua e. Kau loa mai mo te feitu tena matua. Tena foki loa te feitu tena ko e Rita, ne. Kati la konā a vaega, ai mu la uga mai te tani no la, fai vale foki loa, se iloa ne tatou manafai ko tai fakalavelave, ne. Ae fakamoemoe malu ma tu ma kau fakatasi mai te Atua, tu la koi toe mafuta tatou mai te fakalave nei na tausi ne. E manuia te fiafia ta kai. So, Leila, kati la. Na la te mea ko tai leva foki te fifiti tatou, kati tela loa toe lau na tatou. Toe avatu loa te agaga fakafetai mai luga i te maua, ia mo ki fanau mo mokopuna katoa. Ona ko te fakatasiga tatou. Ia, e talitonu tatou, ae lavea foki ne tatou o uiga o te tupuna tenei. Ia te mea la taua nei ko se aoga la ki te tupuna. Ae nei e aoga nei a vaega faifaiga tenei ko te mea ke masausau tatou ki uiga kolā lei, mo amioga kolā e lei e tautaua ki tatou. Kati la tena te aoga nei mo tatou. Ko te mea ke puke ne tatou, koi ola tatou i te olaga tenei. I te olaga tenei, te alofa tenei faipati tatou, kati tena te mea taua. E taua ke fesili ko te tino me se a nei te lā olaga nei. Mo ko ia nei e mafai nei o fakatino te alofa, ia me pefea foki tena fakatino ki te alofa. Ia te alofa ko tena e faipati tatou, se isi mea foki. Se matuga mea fulafula manafai me faipati tatou ki te tulaga o te alofa. Telā la se tulaga e faigata kii foki te fakatino ne tatou, kae te mea taua ko te mea taumafai tatou fakatino i te mea tela e mafai ne tatou. Telā la e avatu te agaga o te fakafetai, fakamalo i a tatou katoa. Ko oti ne laulau atu a tulaga kesekese ko ana mai i a tatou, kae avatu loa te agaga fakafetai katoa ki a tatou. I te fifiti tenei, ia maluga nei fakafetai ki te Tofi mo te faletua mo fakatasi mai tulaga tela ne fakaoko atu ki a laua o te mea mafai fakatasi mai ki a tatou. A tela tenā lo te tu atu mai konei kae fakafetai lasi ki lo atu ki a tatou. Ia, leila, a tela ko mai tatou ke fakataunu te 'lotou nei. Fakataunu mafutaga o tatou. O lo te agaga fakafetai fakamalo ki tatou katoa. E pei te tuku muna tatou tela o galo konei. E ui ei, e penā loa te olaga nei, e isi se kamataga o so se mea. E oko mai taimi ko iloa nei o tatou masika nei. Moli te fakafetai fakamalo, te tuku muna tatou. Moli te fakafetai tatou katoa. Tela ke fakataunu atu tatou te talo. O tua ke tatou katoa, ke fai tou talo. Fakafetai te Atua, te motou Tamana fakatelagi. Tou alofa e tumau faeloa i luga i matou. Fakafetai mo mea katoa ne fakatoka ne koe i te aso tenei. Ko malie, ko fiafia foki a loto o matou, maise te kāiga, o loga o te matua, te tupuna o Saniata. I tulaga ne oko ki ei, talitonu faeloa matou, me ia koe ne kau fakatasi mai, takitaki foki ne koe a mea katoa tenei ko iku ei mo te manuia. Ko solo lei mea katoa mo te manuia. Avatu faeloa ne matou te fakafetai mo te vikiga ki a koe, e tusa ko tau fakatokaga. Fakafetai, e te Atua te motou Tamana. E maise ko tulaga o alofaga kolā ko fakatino i te aso tenei, manatua i te motou matua tenei, te Atua. Talo matou ke tumau tou fakatasi mai o koe, ke tou fakamalosi mai luga matou ke fai ei te ata o olaga lei o Saniata, o ata fakaasi mo matou konei koi ola tau fai atu. Tulaga tenei kae maise ko tulaga fakatau alofa o matou, e tusa i te tau polopolokiga mo matou, au fanau te Aliki, te mea ke ola faeloa matou, o fakatino ne matou te mea e loto koe ki ei, e fiafia koe ki ei, fai ne matou. Tulaga fealofani, nofo fakatau alofa, mo tenā i mea katoa. Avatu faeloa ne matou vikiga ki a koe. Talo matou, penā, tausi mai ki matou, maise te auala ka uia ne matou, konā fai ko taape atu matou ki koga e nofo ei. Fakatautai ne koe auala e olo i matou. Ke oko atu matou ki motou fale mo te filemu. Maise ko tulaga koi toe i te aso tenei, penā foki takitaki matou ne tou Agaga, te mea ke taunu manuia mea katoa e fakamoemoegina ne matou. Se galo se puli, mai lalo i matou, latou i nisi o tulaga fakaalofa, latou e tagi mai ala te maua o fesoasoani, te Atua, se se malosi se poto se o matou. Matou fakanā fakalagolago faeloa ki a koe te Aliki. Auala e fakatokagina ne koe te Atua, fakaoko atu tou mana fakaola. Fakatumau te ola te malosi. Penā foki tau fakamafanafanaga, latou tulaga fanoanoa, tau fakamalosi, te Aliki, mea ke tumau te ola te malosi mo matou katoa, tumau te ola mafuta matou, avatu faeloa fakafetai mo te vikiga ki a koe, te Aliki, motou Tamana fakatelagi. Te Atua Tamana ia, penā foki a vaivaiga matou, me lavea ne koe se tonu, tau kilo mai ki matou, ia magalo matou te toto maligi o Iesu, tou Aliki fakaola. Tumau mai luga i matou katoa nei, mau fanau i loa nei. Te manuia mo te filemu o koe te Atua Tamana, alofa tauanoa o ko Iesu, tou Aliki fakaola. Mafutaga se mosia matou mo koe Agaga Tapu, nei, ke oko atu ki te se gata mai, se gata mai loa. Amen.